Consolait, consolait il gno popul, al dîs il vuestri Diu. Fevelait al cûr di Jerusalem e contait che la sô vore e je finide, che la sô colpe e je scontade, che à vût de man dal Signôr il dopli par ducj i siei pecjâts. Une vôs e berle: tal desert prontait la strade dal Signôr, dreçait te pustote la strade pal nestri Diu. Ogni concje che sedi colmade e ogni mont e culine che a sedin sbassadis, il teren grumbulôs che al deventi plan e chel dirive une concje. Alore si pandarà la glorie dal Signôr e ogni om le viodarà, parcè che la bocje dal Signôr e à fevelât. Une vôs e berle: conte! E jo i ai dit: ce aio di contâ? Ogni om al è tant che jerbe, e dute la sô glorie e je tant che une rose di cjamp. La jerbe si secje, la rose si inflapìs, cuant che l'aiar dal Signôr al sofle su di lôr. Propit, la jerbe al è il popul. La jerbe si secje, la rose si inflapìs, ma la peraule dal nestri Diu e restarà par in eterno. Va sù suntune mont alte, tu che tu puartis buinis gnovis in Sion. Alce a fuart la tô vôs, tu che tu puartis buinis gnovis in Jerusalem. Alcile e no sta vê pôre, disiur a lis citâts di Jude: ve il vuestri Diu! Ve, il Signôr Diu al ven indenant cun fuarce, cul so braç lui al parone dut. Ve, al à daûrsi il so premi, la sô pae e cor denant di lui. Come un pastôr, lui al passone il trop, lu tire dongje cul so braç, al puarte i agneluts sul pet e al fâs lâ indenant biel planc lis pioris che a 'nd àn di lat. Cui aial misuradis lis aghis dal mâr cu la zumiele e calcolât a cuartis trop che a son grancj i cîi? Cui aial ingrumât tal pesenâl il pulvin de tiere e pesadis lis monts cu la staderie e lis concjis cu la belance? Cui aial indreçât il spirt dal Signôr o i aial insegnât tant che conseîr? Cun cui si esal conseât par vê sapience e par cognossi la strade de justizie, par imparâ la sience e par che i fos pandût il troi de inteligjence? Ve, i forescj a son tant che une gote di un seglot, a son considerâts tant che pulvin su la belance. Ve, lis isulis a pesin tant che il pulvin. Il Liban nol sarès avonde pal fûc, e nancje i siei nemâi pal olocaust. Ducj i forescj a son nuie denant di lui. Lui ju considere propit tant che il nuie e il vueit. A cui metarêso a pâr Idiu? Ce imagjine podêso cjatâi fûr? Il fari al font l'idul e l'oresin lu cuvierç di aur e al font lis cjadenutis d'arint. Chel che al à pôc ce ufrî, al sielç un len che nol va frait. Si cjape fûr un artesan di mistîr par prontâ une statue che no si cugne. Po no lu savêso, po no lu vêso sintût? No us alano forsit contât di biel principi? No lu vêso capît? Cui aial fondade la tiere? Lui al è sentât parsore de volte dal mont, e di li la int a son come zupets. Lui al slargje i cîi come un vêl, ju displee come une tende che si va a stâ. Lui al ridûs i princips a nuie, e i parons di chest mont ju fâs deventâ compagn dal nuie. A son a pene plantâts, a pene semenâts, i butui a àn a pene metudis lidrîs in tiere, e lui al sofle parsore di lôr, e lôr si secjin, e il burlaç ju mene vie come la lescje. A di cui mi metarêso a pâr, par che jo i sedi compagn? Al dîs il Sant. Alçait i vuestris voi in alt e cjalait. Cui aial fat dutis chês robis? Lui al fâs saltâ fûr e al conte lis lôr schiriis e lis clame par non une par une. Denant de sô grande vigorie e de sô fuarce infogade, nol mancje nissun. Parcè mo distu, Jacob, e tu, Israel, confermistu: il gno troi il Signôr no lu cognòs, e il gno dirit Dio no lu à a cûr? Po no lu sâstu, no lu âstu sintût? Il Signôr al è un Dio eterno. Lui al à creâts i confins dal mont, no si strache e no si scane. La sô inteligjence no si rive a scandaiâle. Lui i da fuarce a di chel ch'al è strac, al reonç la vigorie di chel ch'al è sfinît. I zovins si strachin e si scanin, i grancj si inçopedin e a colin. Ma chei ch'a sperin tal Signôr a tornin a cjapâ fuarce, ur cressin lis alis compagn des acuilis, a corin cence stracâsi, a cjaminin cence scanâsi.